Gâp quay lah trong kuăng, geh ndeh nchuăt nanao dê. Gâp hăn ôh dê. Jêh a đăng lŏ. Tê năk ăt ndeh nchuăt. Saơ, ta ri gâp ngar ndeh. Ta ngơi ndeh saơ. Công ty bu chang a dê, chợ nhăn bu chang đŏng. Trong kuăng, trong Johnston Road. Prăk, ntŭk bu ƀư công ty, geh đŏng hiệu thuốc, hanh ntŭk bu kan, chợ nhăn, nail salon, đŏng tơ tê. Ƀăn đăng khu chợ. Ri ngơi gĭt saơ ndeh nchuăt. Ui trong. Ndeh nơh hôm a dê nchuăt. Snow tu thơ, brê lăng dih bu nê. Chợ tưng ri chang lĕ. Mâu geh bunuyh hăn rvăt drăp ndơ hanh păt chợ ơm ră. Emergency tơm jot a ri ndeh fire truck. Ri đăng ta ri. Taxi bu yơi. Tui jot a ri. Ri ndeh fire truck. Ri dih lă ri. Jot nanao lăt nâng ri ri. Tu hăn rau a. Savin Trail. Savin Trail. Gâp hăn trŭnh trong Savin Trail bri ti nê. Nar snow. Bu gŭ tâm jay răp ngăt mâu geh bu dâk hăn ôh. Bati. Snow. Gâp hăn trong, tă bơh trong, kênh a bri. Savin Trail. Tŭ trŭnh trong Savin Trail. Êng jay mui, tê tâm bri. Bri jik jik. Jêh ri trong mra jik găt. Mâu geh bunuyh hăn. Ndeh bơh mâu blau nchuăt đŏng trong. Sê tâm bri nê, sê bu. Sê tâm bri. Bri ti bu tâm a. Klang bri ai. Snow. Klang nôk a. Tuyết rơi, hanh mưa đá rơi. Tuyết và mưa đá. Saơ ta trong, mâu hôm saơ trong. Tại sa nê thơ. Sa đă thơ ti thơ. Hăn khu jay gâp gŭ. Dŭm dŭm tơ̆ ta gâp tĭng trong jay khu gâp gŭ. Ta hŏ bri Mi hŏ. Mâu geh păng phá bri, kăl bri kơt he Việt Nam a nê. Khân păng mât bri ueh ngăn. Khân păng mât neh, mât bri, mât kêng, ueh hăn khân păng mât. Khân păng mâu phá ôh bri neh. Tê̆ nhih jay bu ƀă tê̆ sunh ŭnh. Nhih huk ŭnh. Geh jay ơm kăl e nơh bu ƀư ndơ sunh ŭnh lŏng. Jay mhe bri nơh bu dŏng điện tơm. Mâu geh bunuyh nanh luh a di hŏ. Jay ơm kăl e nơh geh ndơ sunh ŭnh. Sunh ŭnh. Lĕ ba chi kat bu. Ôn ta cha ngọc thân. Lŏng săk. Hăn tui hăn tơ̆ nôk si kat. Ngai kơ bok oh nô mê. Lŏng săk hăn tơ̆ nôk si kat. Rô đa. Pơma tơ̆ nôk si kat ri nti. Nhih jay ŭnh mi ri. Ta ngoài snow kuăng kơt ya. Ai, ku ung mê oh nô mê. Tâm klang bri, tâm klang dak. Ôi, pa phá bri, phá dak. Kơt he ta nê. Tâm klang bri. Di jay bang bru ta năm bri ri, ta năm tâm se ri. Ya, kŏ tĭng ri. Jĭl jun, âk ngăn tê, âk ngăn jĭl jun tê. Jun, âk ngăn jun tơm. Jêh kah âk krap. Âk ngăn jun tơm. Khu jun tơm. Ri, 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 sŏ trong. Sŏ trong hŏ lơi, ok, ok. Ƀon pa đah. Pa jao tưh bri kư̆m kuai. Pa đah ƀon hŏ. Nê, nê, sep. Chen ăn rŭp, ƀơ kêng rŭp ba tê đăng chen nai. Hăn ti tơm. Ƀơ chen ƀơ ti tơ khăn ăn rŭp ba tê. Ba tê ƀơ rŭp. Ba tê chịu. Ta, ta tê. Ta tê, xe hên, xe trong, trong là thành phố hên chứ ạ. Ừ, thành phố. Thành phố là xe. Thành phố chứ. Trong, trong, ba, thành phố. Gâp geh bri di. Gâp tang tang. Jao ma năk bri, ri so gâp kuăl kuăl. Hu, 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 hu. Bu, hu, hu, hu. Chap, chap. Tet ih ndŭm chap. Ih ndŭm. Ri so, chap, chap. Ăn deh. Bri jay răp jot ndeh nar. Geh bri, ê jay ka nĕ bri nĕ. Pŭng jay geh bri ro. Geh bri ro. Kai tê geh bri ro. You know, I walk very long time, boy. I walk from here to Jonathan to South Windray. Then back here, I record all my video. I have video for snow day. Du phê tê so. Lĕ kuăl ndơ so sa nar ma nĕ. Gâp đah. Ơi, đah di kray. Kray hăn. Khât ma bác chop, tĭng may đah hă? Chop, bác nă gâp thu si chop. I walk long time in morning, chop. See, I don't care about cold. Snowball. Chap, chap. Chap, chap. Snowball. Come on. Come on, baby. Hey, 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 hey. Come on. Come on, come on, come on, come on, look it. Snowball and Snowball. Hey! You're kidding me? You're kidding me? Come on, come on, come on, come on. It's so cute. Okay, yeah, I take picture. Can you join me? Jump me, jump me. Yeah, I did. Hold on. Two of them. Come on. What's up, boy? What's up, old man? Okay, take me again. Come on. Take me good. Yeah. I wanna... Hey. Okay, come here. Go play. Go, go with Mom. Go, go with you. Look, look. All right, come on. Look over here, look over here. There you go. There you go. He's good. Yeah. Yeah. Păng kơ nhá. Ndơ bơ ai ya nai krơ. Yeah, video khai out wa. Video very no good, huh? We stay in out snow. Today is Sunday. We not go to church. We miss it. This is my house. This is my neighborhood. It's so nice. Wow. Hey, hey, hey. Yes. Yeah, like this too. The same thing last time. Let my husband make video. Right? Right, me? Yeah. He can put. Wow. You wanna go Goodwill? You wanna go Goodwill?